Bibel hab wie eene Jeschicht von eenen Maun, dee wia bejrenst, wäajens hee jelämt wia. Dis Maun, waut wie en Markus Kapitel 2 un opp eene aundre Städ en däm Evangelium finjen, dee haud eene Bejrensunk, dee kunn nich gonen. Oba dee haud een sea grootet Kapitol. Dit Kapitol wia nich aun Jelt, sonda dit Kapitol wia, dee haud vea Frind. Dee sajcht, dise vea Frind brochten däm no Jesus. Dee brochten däm doahan, un aus see dan en Kapernaum doahan komen, wua Jesus em Hus es, dan wellen see no Jesus, oba doa jeft daut een grootet Problem. Doa sent soo väl Menschen rom Jesus, daut dee nich raunkomen kjennen. Un en Städ oppjäwen, no Hus gonen, aus soo väle Menschen, dee sajen, ekj wudd aul jieren wellen Jesus nofoljen, oba dise Menschen doa en de Kjoakj, dee sent väl schlajchta aus ekj, un dee äare Schult es daut, daut ekj nich kaun no Jesus komen. Wan ekj eenes Doages em Himmel kom, dan woa ekj Jesus sajen, weetst waut, dee Menschen sent väl schlajchta, waut en de Kjoakj es, un deswäajen kaun ekj nich no die komen, un ekj jinkj no Hus, wäajens ekj wull aul, oba de aundre hauden nich metjedeelt. Wäajens mien Partner daut nich erlaubt, wäajens miene Elren daut nich wullen, wäajens miene Oma un Opa, wäajens ekj soo doll wia wäajens aundre. Un Gott woat foaken Sachen erlauben, best du bereit to kjamfen, waut emma daut es? Dis Maun haud waut Grootet, daut wia een Frint, dee säd, nä, wie jäwen nich opp, wie gonen nich no Hus. Wan daut hia nich jeit derch de Menschen, dan woa wie eefach de Däak oppmoaken. Un see jinjen un muaken de Däak opp un brochten disen Maun, leeten dän met Strenj rauf, doa ver Jesus. Un dan sajcht de Bibel en Markus Kapitel 2, Varsch 5, un aus Jesus äaren Gloowen sach, aulsoo dee sach dän Gloowen. Wan Gott well dän Gloowen seenen, nich bloos hia, na jo, ekj gloow. Deist du waut fa dän Gloowen? Aus dee dän Gloowen seenen kunn, dan säd hee to däm Jelämden, mien Jung, diene Sinden sent die vejäft. Un de Farisäa, dee spotten dan äwa, säden, un daut jie weeten, daut ekj de Autoritäet hab, de Sinden to vejäwen, deswäajen saj ekj to däm Jelämden, sto opp un go eefach no Hus. Nem dien Bad un go no Hus. Dän Gloowen seenen. Kaun Jesus dän Gloowen seenen? Wan hee die bekjikjt, waut deist du fa dän Gloowen? Na jo, ekj räd een bät. Oba kaun et werkjlich sennen, ekj sie bereit, uk eenswan, wan et fält, de Däak opptomoaken? Doa woat nuscht sennen, waut mie hindren woat, om no Jesus komen. Wan ekj daut derch aundre Menschen nich kaun, wan ekj soone Situation hab, dee soo kompliziert es, ekj woa nich no Hus gonen un sitten un jaumren, wäajens dee aule soo domm sent, aule un daut nich doonen, waut ekj well, sonda wan daut mäajlich es, ooda wan daut nich aundasch mäajlich es, woa ekj de Däak oppmoaken, oba no Jesus woa ekj komen. Waut best du bereit to kjamfen? Daut jeft Menschen, dee sent bereit, fa äa ieejnet Jeltbiedel to kjamfen, oba nich fa Jesus Christus. Soo väl wieet es Jesus uk mol, wan hee nich, daut ekj extra waut Bibel läsen ooda bäden ooda eenswaut extra seenen. Wan ekj nich Fräd hab em Hoat, woa ekj wachten, waut een Aultnämen eenswan, wan ekj biem Vekomen sie, dan sie ekj soo wiet, aun Jesus to komen. Oba nu en dise Tiet Däak oppmoaken fa Jesus Christus, soo väl Gloowen es mie daut nich wieet. Ooda saj ekj, nä, wacht mol. Metunja woaren Situationen soo schwoa sennen, wua ekj daut nich selfst kaun, wua ekj Frind woa brucken. Un ekj saj foaken, ekj sie een groota Kapitalist, mien grootet Kapitol es nich Jelt, mien grootet Kapitol sent Frind. Waut ekj nich weet, dan nich kaun, dan kaun ekj aundre froagen, ekj bruk nich aules weeten, ekj kaun weeten, wäa daut weet. Un dis Maun, dee haud dise vea Frind, waut däm halpen deeden. Un metunja woat Gott Situationen soo schwoa tooloten. Jesus kaun uk nich lut. Dee woat bereit sennen, best du bereit to kjamfen fa dän Gloowen? Best du bereit, eefach waut sennen, un wan et needich es, woa ekj de Däak oppmoaken, oba ekj woa bat Jesus Christus komen. Soo väle han jelieet, na jo, Gott weet jo aules. Dee weet daut, daut ekj doa em Hoat waut hab, oba daut bewiest nich mol mea. Ekj woa nich miene Henj met mien Hoat toopschluten. Ekj woa, wan ekj hab jewult, Gott kaun daut doa bennen seenen, oba doa buten brukt daut nich sennen. Dise Menschen, jo, ekj sie bereit to kjamfen. Wan du eene Oase woascht erläwen, kaun Gott, kaun Jesus dän Gloowen seenen? Gott mucht, daut wie kjennen Frind han, un Frind sennen fa aundre, waut daut brucken, un eefach kjamfen, un dan, wan daut mol es, ut ons Schema rutkomen, un wan wie motten de Däak oppmoaken, soo aus dise Frind. Wan wie waut aundret motten, oba no Jesus woa ekj komen, un ekj woa nich erlauben, daut eenswaut, waut doatweschen komen, ekj kom no Jesus aus soo, ooda derch de Däak.